قلات، سیلاب متاثرین کی جانب سے ایک بار پھر قومی شاہراہ پر دھرنا۔ کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ مغل چوک مغلزئی کے مقام پر بلاک کر دیا۔ دونوں جانب سینکڑوں گاڑیاں، ہزاروں مسافر پھنس کر رہ گئے۔ انہوں نے کہا کہ آج 10 دن گزر گئے، ہمیں نہ راشن، نہ ٹینٹ، نہ پانی فراہم کی گئی۔ ہم بے یار و مددگار کھلے آسمان تلے زندگی ادا یک مسئلہ بوتا، گورنمنٹ ایشانی مسئلہ بس کرن، ہیلپ کن، اے سیلاب زدگانی مسئلہ، ایشانی پول، ایشانی کستے مسئلہ، ایشانی زاک کستے در پدر ان۔ اسکا کننگ کہ گڑاس افتا، اوفتے کرے ہچو گڑاس کرے ملتنے۔ تو ای ہندا گورنمنٹ آ ریکویسٹ کیوہ، پیشن نا ملک آتیان ریکویسٹ کیوہ کہ دا مغلزئی ٹی دا حالیہ کرے سیلاب بسنے، پورا عوام ءِ متاثر کرینے، پورا کرے۔ دا عوام ءِ کننگ کہ گڑاس اف، ای ہندا عوام نا توسط اٹ التماس کیوہ، ریکویسٹ کیوہ کہ گورنمنٹ نا مہربانی اوفتا کرے، پورا پورا کرے تعاون ءِ کے۔ رنگ کیرو اسہ افسر اس بفک کہ بھائی ببو تو چیک کبو کہ ہرا ہرا کمانے، غور اٹ اودے چار پیسہ اس رسینگی، تینا غریبی اس تینا کے، ارا تینا برزا کے، ہچ ننے آ غور افک۔ ننا انت اس کرے ننا میر خالد ءِ۔ مغلزئی والا اسہ ولدا قیامت صغریٰ سے آن گدرینگنگ ٹی ءُ۔ دا قیامت صغریٰ ہرا کہ محرم نا تو ٹی بس، جمعہ نا دے ٹی بس، جمعہ اس نیام ٹی گدرینگا، مگر داتیکن افسوس نا مقام ءِ۔ قلات ہمو درپدر انگا علاقہ ءِ، قلات ہمو پسماندہ انگا علاقہ ءِ، قلات ٹی ہمیشہ ہمونا مطابق اٹ اونا مکان تفنگو، ہمونا مطابق اٹ اونا گڑاک مرور۔ ننا گلی نا کچرہ ءِ اینو نا اینو ہرفو، صفا کرو، مشین ئنا کل ئے ہرفو، ٹھیک ہے نا؟ مسٹمیکو ہر کسے کہ سامان اسے اونا اراغا سر کرو تہ ہمو مطابق اٹ، اونا فیملی نا مطابق اٹ۔ میر خالد کہ ارے منگچر آ نن کہ راشن راہی کرینے، ننے ضلعی حکومت ہچ اس تتنے۔ ایم این اے صاحب نا تو اسل درک اف، ایم این اے صاحب برے قلات ٹی، او دا عوام آن ٹائٹ بنو، ٹھیک ہے۔ زندگی گزارنے پر مجبور ہو چکے ہیں، کوئی ہم سے پوچھنے والا نہیں۔ 10 دن گزر گئے مگر آج تک کسی نے سروے تک نہیں کیا۔ حالیہ سیلاب سے ہمارے گھروں کے تمام سامان، خورد و نوش اشیاء سب پانی میں ڈوب گئے۔ آج تک ضلعی انتظامیہ نے کوئی خاطر خواہ اقدامات بھی نہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔